Haimena ze tingchu ma i, zai haimena ze kelum, nemai ’ncheukeu zie 30, tingkum kum 2025, keu mai tingchu gu zieme mangka, i Ahui ’Ngkume ne, zieme ku gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Nemai tingchu gu karchibe rasam zieme mangka, ’ndu railangbe tew ze, Indiaram kedei ge census tew rabe, wangkakedaibe tingkum kum 2027 kum hangge, chunage railangbe phase 1 ze âne, wangkakedaibe tingkum kum 2026 keram keu ge tewchu gu de lei, ze kacheu de lei. Zai chibe census railangbe set ge, kelak riak ramme ze du sei gu lei ze cheu ze aibe hanggene, state governmentme leine du, centre governmentme ne instruction du pei gai de lei, ze sa lei. Zai chirmak ze, naikum lungki ge, ’ndaigumi tew se du, demarcation ze du, tewkam ra hangge rang gai de lei, ze kacheu de lei, aibe census hang ziegene. Orissa State Puri ge Jagannath Rath Yatra patbe ge tat kelo nei ze chui kedui patbe ge ziemmena mina hangchume penui keringbe ze ’ngga gai di zai mina hang 50 sune du kieme kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chige aize kakeleube pat lube chângge Orissa State gu Chief Minister ne action ze du lu gai ze officer mina hangna du ze suspend tew tuan di zai chirmak ze collector benai SP du du lu tuan di de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge gari ’mpuiki siabe ramme ge 950 crore, crore 950 sune du kie ze kilometer 415 gari ’mpuiki ze tew lube ramme ge siadibe ramme katak wang dai gu lei ze sa lei. Nzimai Uttar Pradesh State ge Chandrasekhar Azad kacheube peu du ze house arrest tew ’ndi de lei ze kacheu de lei. Zai aibe Chandrasekhar Azad kacheube peu du ze house arrest tew ’ndibe ziegene pechu support tewme ramme ne tew kakeleu de lei ze kacheu de lei. Zai chige tew keleu ze gari ramme ze du kekiebe gari 15 riagumbe tew ’nsia tuan di zai chirmak che chige tingchu ramme guapaibe ziegene ’mpuimi benai henapoine ramme ze du kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai aibe Chandrasekhar Azad ze sansad ku lei ze sa lei. Kolkata gang rape tewbe lam ge CCTV footage gene kahechibe chipat kakedai de lei ze sa lei. Zai Kolkata gang rape tewbe lam ge ze CCTV footage gene ngaupabe chibe heleu ’mpui du ze ’nchichi ne tewbe ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chige kemat ra hangge SIT members ze mina hang mengeume du runne kelang gaibe kau da kane leus du chunage mina hang mengeu gene kaisi gai de lu ze mina hang sekui SIT members hangge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige gang rape tewbe ge ze ’mpuimi zai heleu ’mpui ze law gu student ku lei ze kacheu de lei. Zai pechu pebaume ne tew keleu zai kakedui de lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2025 kum ge Asia Cup ze Indiaram kedei gene ’nta gu lei ze kacheu de lei. Zai aize Asia Cup cricket ’nta rabe ze Indiaram kedei gene ka’ntabe ge ze Pakistan kedei mâ ne ’nta ra hangge wang mak ku lei ze sa lei. Pelam zane Champion Trophy ka’ntabe ting ge security zai mâ mâ ramme pi kam gai lu ze Indiaram kedeime ne Pakistan kedeime Champion Trophy ’nta ra hangge tat makpebe ziegene Champion Trophy ’nta ra hangge tat makbe gum ze Pakistan kedeime du Indiaram kedei ge Asia Cup cricket ’nta ra hangge wang mak ku lei ze sa lei. Pakistan kedei gu Army Chief ne sa ze Pakistan kedei mâ ne tesi i rabe ’mpui ge tatpat ku lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Indiaram kedeime ne mâ du peruangki tewmau tewsuaibe ’ngga ze Pakistan kedei ge lona singne ze attack tew de lei ze Pakistan gu Army Chief ne sa de lei ze kacheu de lei. Pelam zane pe kakge suicide bomb ne attack tewbe ge ze Pakistan kedei gu sipaime mina hang 13 penui keringbe ze ’ngga gai dibe kau de lei. Zai chige attack tewbe ze chugume ne tew mei kacheube ze chuna re kechangbe mâ du chî sing ze chî makpebe ziegene Pakistan kedeime Indiaram kedeime du ze ’ndam gai ze bam de lei. Zai Indiaram kedeime ne lei ze Pakistan kedeime ne chau gaibe ziegene Indiaram kedei gu Foreign Ministryme ne du aibe lam ge ze aize kera sa lei kacheube ze du rang gai de lei ze sa lei. Israel kedei ge dilangbe peu Benjamin Netanyahu lam ge ze corruption case lam ge politicalsme ne lei kacheube ze America kedei gu president tew ze bamme peu Donald Trump ne sa de lei. Zai chirmak che Trump ne aibe Netanyahu kacheube peu du ze corruption case lam ge pechu ze case kai gai ndibe ziegene support che du tew gai de lei ze cheu ze aize politicalsme ne lei kacheube ze Donald Trump ne rang gai de lei ze sa lei. Russia kedei benai Ukraine kedeime kakge hereitew ze bamme kakge Russia kedeime ne Ukraine kedei gu F-16 fighter jet ze kapkeu gai kakadai de lei ze sa lei. Zai chige fighter jet kapkeu gaibe ge pilot che du pa keringbe ze ngga gai di de lei ze cheu ze missile sena zane Russia kedeime gu sia di de lei ze kacheu de lei. Next target kap kakadaibe luage system sia dibe ziegene missile sena acheu ze sia di de lei ze sa lei. UP governmentme lam gene Nepal changge chunage Uttarakhand gu border ge illegal madrasa bamme leine peireige action ze lu ze lamui lei ze kacheu de lei. Government gu kedei ge ze penui ne nchi chine heki madrasa tewkan sapramme peireige action lu gu lei ze sa lei. Coronavirus rarit lam ge chunage Indiaram kedei ge variant kahachibe ze chamkeu dai ze lamui de lei ze kacheu de lei. Keu kat lungki gene Indiaram kedei ge aibe variant kahachibe gene mina hang 135 sune du kieme aibe coronavirus rarit gu variant kahachibe gene penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze kunta ka 24 lungki ge mina hangchume aibe coronavirus rarit gene penui keringbe ze ngga gai dai di de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Indiaram kedei ge active case tingti ge 4000 si hang chang dibe ze 2086 rune de lei ze kacheu de lei chunage ze. Gujarat State Ahmedabad ge plane crash tewbe lam ge conspiracy lam gu zai conspiracy gu angle ge du kemat gu lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze black box ze foreign kedeime ne kemat ra hangge lang gu lei ze chunage social media ramme ge kai ze bambe ze Indiaram kedei ge Muldar kacheube peu ne sa ze aibe black box ze foreign kedeime langtat mak gu lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gene kemat gu lei ze sa lei. Zai chige plane crash tewbe ge ndaigumbe taktew crash tewmi kacheube ze lak penane gu angle gene kemat gu lei ze kacheu de lei. Namai, ncheukeu nalangbe mai, zi 30 tingkum kum 2025, hekeu mai tingchu gu ziemme mangka, i Ahui Ngkume ne, ziemme ko gene haimena hang paulia gai bane, aigene luai gai ra de lei. Ningnui haimena ne, tingnai mipui nsangne, pi gai ze ngking gai bambe pe ziegene, tuan di de lei. Zai ningnui haimena ze, video ze like tew gai, subscribe tew gai ze, comment section ge ningnui maning ze, share tew gai ra hangge, kiam gai kakadai de lei. Pi gai ze ngking gai nim lei ze, tuan di de lei. Haimena ze, kelum de lei.